Ntṛaḥab zzaywem ɣer ineɣmisen n tilivizyun n tmaziɣt zi Arbaṭ, ad nsizwa s imezwura n ineɣmisen. Lɛamaliya n Merḥaba n 2013 d tzemmar itwaggen i lfayda n imeɣrabiyen izedɣen di tmura n berra, tiweḍ ɣer ɣiǧt i tuɣa zay-s itwazzun. Bdant tmura n ddunect sraqqant tfawt n lxaṭer s umenɣan jar as lɛesker n Surya d uɛaqeb n Lasad d wi kis yeǧǧan. Di temdint n Nnaḍur, tettwaqqen tawwart n twarat tamezwarut n wurar n yizran. Ntṛaḥab zzaywem ij n twarat nneɣni, a naḥ ɣa Jedda mani tayemmunt n Rfaɛ tameɣra bac ttesɛa ict n tmesrayin n lqunṣuliya di wuɣun n lexdayem n twarat wis 12 n tayemmunt icacen, tessen timrusin tira ufus, x ij n lɛadad n tmesrayin iteqqnen ɣer inamur n tmura s tnayen, tmesrayin yeǧǧan, mani tettwag tayemmunt ax uniru n tṣedma n weḍfar twarat di kul aseggas, iɣa yirin weḍfar n umaynu d ufekki n tmesrayin imezwura s umezwaru, d tmuca n waqqas s uqeǧǧeq mara tuɣa din i waṭṭaf d usbeddi di tesɣart n inamur n tmura s tnayen. D ɛawd tmegga n tayemmunt itbeddan x ufekki n tmesrayin n lḥaḍana iḥenjan xminni tiri remrac ixeǧǧeḍ, mamec i ɣa yiri usehwen n tmesrayin n lqunṣuliya d lqaḍa d umestfaq ɛawd x tmuca n yiwdan n xdayem visa taẓem, ziyada x tmesrayin nneɣni ɣa ijjen afekki n imxumbar ijjan ɣa ijjen ɣa wani u nneɣni. Yebda yass-a di lɛaṣima n Hulanda urar arsmi yaẓmen aswingem n 100 iseggusa n qṣar n ssalam di La Haye. Mani cacen xarbi zegni itmettalen timura-nsen, yeǧǧa Lmeɣrib d ijjen zaysen, mani t-ymettal Mass Saɛdeddin Lɛutmani amawas n tmesrayin n berra d umyawas, rfaḥa i yisin isem n rebni n yimer, lɛadala n ddunect. Iḥḍar days ajeǧǧid n Hulanda Willem-Alexander d lamin yuɛran n tmura imunen Ban Ki-moon, d umeqqran n imawasen n Hulanda, x uɣezdis n yin yeǧǧan zi tmura, neɣ zi tsentut n tmura imunen, d tsentutin timaḍlanin nneɣni. A ndakkwar-d ɣa tmart-nneɣ mani lɛamaliya n Merḥaba n 2013 d tzemmar itwaggen i lfayda n imeɣrabiyen izedɣen di tmura n berra, tiweḍ ɣer ɣiǧt-nnes i tuɣa zay-s itwazzun. Ɣawan umi d-usin inaw sseɛdun azin fi unebdu-nsen di weccu n tmart-nsen d wiǧǧa-nsen, xarbi zay-sen durren di wussan-a ineggura, mani wa yeqqim walu x wadaf imeḥḍan ɣa tmzidawin, u deg ufuɣ-nsen tmuca-sen tzemmar timesrayin i ten-ɣa yejjen ad durren di rraḥt-nsen. Reportage n Zehra Lmeḥjubi. Wad ayd igan adɣar n usgunfu n Ṭanja Lmutawassiṭi, ittusxuṣṣan i usteqbal d urḥeb s imeɣrabiyen izedɣen berra n tmazirt, ad ɣit iwḍ lweqt g mi ttɛayaden ḍart ma zrin lɛuṭla n unebdu, d had ufan kulli n teḥdaǧan seg imassen ujjuji d usgunfu. Ammas-ad iẓil acaygan iga amaynu ixatar, nɣi a njen deg-s ɣer deggaṭ. Deg-s leqwam n neḥdaǧa, d ijadarmin d irgzen n laman. ينام فيه، ينعس فيه. ما كاين حتى شي حاجة اللي غادي، كلشي كاين الاستقبالات، وال sécurité كاين موجودين. C'est très propre, c'est bien organisé, c'est bien structuré. Nɣi a nini ammas-ad izdig, deg-s kulci, nesgunfa deg-s, nufa tiwriqin n lmerkub s watig iḥlan. Aḥma nɛayd ɣer tmizar-nneɣ g mi nxeddem. Un petit peu de repos avant de prendre le bateau. Deg idis n temzida yellan deg udɣar-ad d wansa ujjuji d udɣar deg mi tebdad wuzzal, illa udɣar ittusxuṣṣan i ifrax imeẓyan, ufan deg-s ayen tteḥdaǧan usgunfu dat ma ɣa yamẓen abrid-nsen ɣer tadrwin-nsen ɣer tmizar n berra. Bah, le centre, il est bien parce qu'on a une bonne sécurité. Kulci illa dahad izdig, illa udɣar n usgunfu, nufa ayenna nurzu. Amcic, nufa lqewwam s min tlha. Enfin, c'est propre. Il y a tout ce qu'on veut, on trouve beaucoup de choses. Seg udɣar-ad n usgunfu ay zerrin inejda ɣer lmersa n Ṭanja Lmutawassiṭ, aḥma ad nin aɣerrabu n ɣa ten-yawin ɣer tmizar n berra, ḍart ma sgunfan deg-s, swin aman isemmaḍen. U di wazzay n tmukrist n Surya, yebda itakkaḍ-d ɣa tma belli yawaḍ ɣa unfekki-nnes s tsertit d ijent tmesract i wa izemman ad tiri ɛla ḥsab tṣewwat i wa iǧin d lemliḥ i ɣa tiweḍ Surya d ttuham ɛawd s usexdem n lesnaḥ akimawi yeqqimen ɣa nniḍam n Lasad neɣ iduren ɣa nniḍam n Lasad, di lweqt i bdant timura n dduncet tesraqant tfawt n lxaṭer s meggan gar-as lɛesker x Surya d uɛaqeb n Lasad d wi kis yeǧǧan. Ɛica Ayt Ḥejjaj. Awal n Surya issuda s imenɣan, lara' yagguten gisen gar tmizar tixatarin n umaḍal. Lmirikan wan kuyas s ur a teqbel ma yelli isker Lasad g Ɣuṭat, timnaḍ lli s ttinin tyawatent s lkimawi. Zayd darsen Briṭanya mi inna umawas n berra-nnes William Hague mas ixeṣṣa ad rran f Lasad s ssilaḥ. Iɛawen rray-ad id sent tmizar n Urupa, wan Fransa. Tizi n ḍidd, wan kuyas tella Iran, Lxamina'i iga dars ukeccum s Surya tamaḍunt icuddan f tsegwin kullutent. Rray n wammas iga win Rusya d Iṭalya, nnan mas tiyti n Surya ira ad izayd tassast n temnaḍ kullutent. Afukku ixeṣṣa-t ad ig asertan, maci wa lɛasker neɣ ssilaḥ. Walli izuyden g wawal iga-t rray n tamunt n NATO, lli iflen f nniḍam n Lasad ssbab n kullu ma ijran g tmazirt, tenna mas netta ay issexdmen ssilaḥ lkimawi. Syrian regime failed to provide immediate and secure access. Arqqas n tanammit imunen, Laxḍar Librahimi, icreḍ g ukeccum n Surya ad teqbel tanammit imunen d lmajlis n lamn. Tassast n Surya tezri s lḥudud n temnaḍ yaḍnin, seg-isent Isṛayil lli yujaden, tesḥaḍer-d lqewwa-nnes n lɛasker g lḥudud, ar tsujad i imenɣan. G uzemz-ad, rray n Surya kullu-t issuda s imenɣan g wammas n lara' igguten n tmizar n umaḍal, g tizi-ad deg sul tcudda tassast n medden d imezwagen n Surya. U deg iyyar lebda n tmukrist n Surya, Isṛayil tenna belli nettat war tǧi ca d aɣezdis deg umcubbec, maca ad tar s tejjat mara yemsar xas can unuhjam, u nettat Isṛayil aqa-t ɣa mani i tbeṭṭa ticmanin iḥeṭṭan zi rgaz d resnaḥ akimawi. Mamec yani lǧic di tzemmar-nnes di marrayan di ddaraja n usujed d ḥeṭṭu, d ufsar n ṣṣwarex-nnes i zi ɣa tar mara yemsar xas uxarref niɣ d taɛeddu zi Dimacq, mara wtin-t tmura n lɣarb s resnaḥ. Tmaniwt g ineɣmisen n umaḍal, neṭṭfar-isen zi Lɛiraq, Amirikan, Iṭalya d Rhend ak Lḥusayn Amazzal. Ra nesfali ineɣmisen n umaḍal s uzzigz-aɣ ɣ tmazirt n Lɛiraq, ɣinna ɣ daɣ gan kra n ibaqqayen ɣ tmazunt Baɣdad agri temrawin imezdaɣ, ttursen ma yutin 150 yaḍnin. Ibaqqayen-ad ttyussexdamen gisen ṭumubilin ussinin lminat, agi n wid yuten kra n idɣaren ɣ zedɣen iciɛin. Ɣ tizi ɣ tessen laḍruf n Baɣdad yiwen umzizzel dar id bab n lamn, ɣ ma ɣenna ad gin tmi i iɣbula d tekka tɣewwaɣt. Sfuglan Imirikaniyen s ukettuy n inaw n Martin Luther King, 50 n useggas f tmatart i sers usmɣur ad, tawuri d tlelli, tamatart nna ukan smuqqulen imezdaɣ mas ur ta tyuskar. Lliɣ ukan sul illa usnuḥyu d tsumga ɣ tmazirt-a. Teg tamelda, ɣnit, a ssektin imezdaɣ akettuy n twada immarrin tuẓẓumt n tmazunt n Mirikan. It doesn't have a title. Jjenjmen imesteggar n ujenjem ayt Iṭalya ass-ad ma itteggan 350 n yan tama n uftas n Ṣiqilya, iffus igan qbelt n Iṭalya. Inmuddan s teɣrast n leḥḍi ur igin tin uzerf. Imesteggar n ujenjem nnan mas d wid ittyamaẓen gan ayt Surya rwelnin-d ɣ imenɣi, inin mas sul rezzun ɣ tmagit-nsen. Ma yutin sa n inɣan d tugett n imetturs deffir yan urdal n kra n tadriwin n tezduɣt ɣ llant kraḍt tasutin ɣ tɣremt n Fadudara ɣ tmazirt n Lhind. Uṭṭun-ad iga amezwaru, tizi mad sul ḍfaren id bab n ujenjem tawuri-nsen, afad ad fukkun wid illan ddu iɣerban. Ndakkar-d ɣa tmurt-nneɣ, mani mmuten xemsa n yiwdan, tlata deg umcan, u tnayen zzaysen ttmuttuyen-ten di ṭṭunubin n lisɛaf, u mmuten days, u nyizmen tnayen nneɣni, i zi minɣan, aɛecci n yiḍ-nnaḍ di ijn laksida jar tnayen ṭṭunubinat timeẓyanin, temsar deg ubrid anamur ismerqan jar tendint n Asfi d Ṣṣwira, deg umcan n jmaɛt n Tnayen n Lɣyat i d-yusin wadday n ccarq n Asfi, u ɛad war itwassen ar rexxu min tuɣa ɣa wani laksida-ya. Tamawast n tadusi twekked ɣa wani uḍraq-nnes i useggas n 2002 rḥemra tanamurt tamezwarut n uqeṭṭu x uzɛaf n tɣardmin d uḍfar n protocole i di wa iǧi lmaṣel belli itwazemmem ij n uhekku yemɣar di nnisbet n yinni itmettan s uzɛaf n tɣardmin di 5 iseggusen ineggura ɣa 50 n yiwdan, qibart ɛra ḥarc n 400 i tuɣa itmettan qber kur aseggas. Di Tiznit u deg umcan n irsmuken d twagij n tinmel imunen, i zi stafden imeḥḍaren n temnaḍt-a, mamec i stafden inni zzaysen yigwjen s tmesract n umutti, u stafdent timeḥḍarin s taddart n tmeḥḍart. Asenfar n tinmel itwaggen s twiza n tarwa n temnaḍt-a izedɣen ɣa berra, yeɛdu xas useggas x rxedmet-nnes, xuyenni xas tegga tamsmunt n Tamunt ijj n umsagar d ubeddi ɣer ɣiǧǧet-nnes. Ruportaj Brahim Bawc d Riḍa Lbrahimi. Idirn n tinmel tanmunant ay gan amrnu xf ittuga yan wass n tezrawt f tneṭṭaft n tinmel tanmunant ɣ Irsmukn. Almuqqar ɣ msawaln imdrawn f turmit-ad d tyafut nna tkfa ɣ usays n uslmd d usgmi ɣ tmnaḍin iḍfarn i tɣiwant n Irsmukn. في إطار رصد تجربة المدارس الجماعاتية وحصيلة سنتين إلى ثلاث سنوات من هذه التجربة باعتبار ما راكمته، وللتعريف بإيجابياتها الأساسية انطلاقا من القضاء النهائي على الأقسام المشتركة، تفرد المستويات، أيضا التخصص بالنسبة للمواد، وجود موارد بشرية كافية. Nnajaḥ lli kullu izwarn, lli ixeṣṣa a nfekker هو ixeṣṣa a nesker النقل المدرسي. المهم الحمد لله من ضضامز nekni izwarn ويذكر lkiran meqqurnin لما ساكن فرنسا. ننطلق من تما نش كدا لانكس ism-ns الجمعية مازال. Ar tili tinmel tanmunant ɣ udɣar ɣ llan imassn irwan i uslmd idusn. Ar tsmuna inlmadn mklli tnnurẓm f mad as issutln, tbiks tinmel-ad ula fad ad ɣrint trbatin ɣ umaḍal agaman. درنا مجموعة من الملاحظات في المدرسة اللي ɣikka مثلا توسيع العرض التربوي، لأن tga بداية أولى، tga في السنة الأولى، ولكن ɣ lgeddam إن شاء الله rad yili توسيع العرض التربوي، rad ilint الأنشطة، rad ilint tɣawsiwin lli ra ikf tayafut bahra iggutn i wazzan d tɛeyyalin-nneɣ ammas n ljamaɛa n Ida Gersmukt. Je suis ici à Rasmouka pour lancer un jumelage entre un collège amazirien et une école allemande. Aseggas ayad izrin f turmit n tinmel tanmunant, mkann af ittuga wass-ad n tezrawt bac ad bedden imasayn f imrna n tdusi d imrna ikrin ɣ turmit-ad, bac ad afen ad tezzigz tinmel-ad, tekf tayafut, tg amedya nna rad ḍfurn wiyyaḍ. Urar n rizar i tessen temdint n Nnaḍur yeqqen tiwwura n twarat-nnes tamezwarut s umsebḍi n tsemɣurin d ccawahid n ayyuz x inni iswizan di tmegga n wurar-a, d yin icacen deg yijjen umsebḍan iteqqnen ɣer ṣṣnayeɛ ufus, zzay-sent arruḍ n Irifiyen mecḥaruya d usrem n tifinaɣ d ṣṣnayeɛ n ideqqi d tmesrayin nniḍen. Reportage Faṭima Lyusfi, Ɛica Ayt Ḥejjaj d Zuhir Buhal. Ass-ad rgelnt tfelwin n unmuggar n rizar g Nnaḍur, lli tesker tamsmunt n uzawan d taysi n twasna d usenflul g temdint n Nnaḍur. Anmuggar-ad isbayen amerkes n iketlan iqburen n Lmeɣrib, ig lmsibt i willi iskaren iɛban ad sbayen f mad dar-sen. Ijj n waddur d ameqqran i temɣart n Arif, لأن nuca ddariynit i temɣart i warruḍ-nnes d lḥili-nnes d marra min texs temɣart n Arif. S manaya neg, nkessi, neg tamɣart ɣer dat. Mecta wara mux qa carkeɣ di lmihrajanat, tmenniɣ i taḥa n tmaziɣt, tmenna ad tcarek days, qa yeṣbeḥ s waṭṭas, tmenniɣ i weḥda days tcarek, إن شاء الله. Willi idrun g unmuggar-ad gan seg tazzanin n Nnaḍur lli yessusem, d willi ra isbayen mad dar-sen g uzawan n usefser n iɛban. Agdud n Nnaḍur iḥaḍer g wass iggʷran seg unmuggar, fad ad ifejjij i isanay lli iggʷran g tmlsa n Lmeɣrib lli sefsren imeẓẓan n temdint. Nhar-a d ijj n nhar d ameqqran, neḥḍar deg ijj n lḥact twaḍi mi ntmenna neḥḍar, rizar. Xmin nidar rizar, twaḍi ma nidar ljedda, ḥennat. Xmin nessawal x ḥennat, nessawal x ijj n ttarix, nessawal x ijj n sacrifice, nessawal x ijj n ṣṣber. Tamɣart tḥaḍer bahra g unmuggar, ig lhemm n willi fell-as ibeddan ad tefk lqimt lli gant ti-nnes g kullu igran. Anmuggar n rizar issusem agdud n temdint n Nnaḍur, ig ula awettas-nnes lli f t skeren willi fell-as ibeddan. U rebda deg yar n twarat tamezwarut n wurar n rizar i tuɣa tessen temdint n Nnaḍur, itwagg ijj n unuji i xṭbet taṣedma ibedden u tcac di wurar-a. Anuji-a tuɣa-t ɣa imucan yessasen imez di tcuni d umezruy n temdint d Arif amnimun, u zzay-s tuɣa umutti ɣa wedrar n Gurugu, mani bedden ɣa umcan n Taẓuḍa iǧa iched x ujahed n Iqerɛiyen qibac i uḥewwes aspanyu. Ssaḥat n rrefna yeǧǧan d ijj n wazzay n waydu d ufarrej d ufewwej n imezdaɣ d imsariyen n daxel d berra n temdint n Mrakkec, yeǧǧan tetwaḥsab d wur iccaten n temdint-a. Itɣima ssaḥat n rrefna zi imucan itessnen asari yemɣar n yiwdan aseggas amnimun, braca umsebḍi yemɣar di lɛadad-nsen jar unebdu d rmecta, ǧiǧak-nni wak tcuni n ssaḥat n rrefna. S tafat-nni niweḍ ɣa uneggaru n iɣmisen n wass-a, ɣwani cwayt tatirim akenniw ḥartu jnnak Suɛad Waṣif, azul.